Ơi, ải seng ꞌchí pet phi ꞌtẹ lỏ ꞌkhạy ꞌnạ, ꞌchí pet chang. Ơn ꞌva ꞌnạ, ꞌchí sắng ꞌcứ quán é đaư ꞌpi ꞌnọng ơi, hả ꞌva đảy sắng ꞌme điêu thôi. Báu đảy sắng ꞌme ꞌu ꞌnị, ơn ꞌva ꞌnạ. ꞌMe ꞌnọi ꞌtẹ sắng đaư, hả ꞌva báu đảy sắng ꞌme ꞌu. Hay ꞌchí sắng cá song ꞌmía, ꞌchớ ꞌcọ ꞌnị ải seng ꞌnị ꞌnạ, sắng ꞌme ꞌu é ꞌme ꞌnọi é. ꞌChí sắng ꞌme ꞌu ꞌnọi é. Ải seng khắp sắng song em ꞌcốn ꞌnớ. Hả, ô, ải ꞌcọ ꞌva ꞌchí so sắng em ꞌmú ꞌpứng song ꞌnọng. Hả ꞌva ải ꞌchí sắng đa song ꞌnọng ꞌnạ, ꞌtếng cá song ꞌmía ꞌcốn ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi. ꞌCốn ꞌnặn ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ꞌcốn chaư. ꞌMự sư ꞌnị ải ꞌcọ ꞌva ꞌdệt bái lỏng ải tô bái ín ꞌchu. Ín ꞌtẹ ô ꞌnọng ꞌhặc ô, hả ꞌva ải seng ngắm ꞌchí cộp tó ꞌnọng. Song ꞌchu ꞌmí cá song ꞌmía ꞌnớ ꞌpưa ꞌláo ꞌchái ꞌnọng. Hả, ô, đảy nín ꞌtan ꞌva au đai ꞌmía ꞌhứ ꞌchí pên khún ꞌmún chaư chảu. Sín ꞌnị ꞌhặc ô, đảy cắp cảu sôm sau ꞌnạ ꞌmí ết lai ꞌmía ꞌtẹ ꞌnạ. Hả ꞌva ꞌhứ ꞌchí pên ꞌnhốn dú chaư ꞌchua ꞌlới pên ꞌcọ ꞌchí báu sắng đa cuông ꞌtong ꞌnạ ꞌmí ꞌtưa ꞌlới ươn ꞌcứn đe ꞌpưa ꞌláo ꞌchái ơi. Ơi, ải ꞌnọng ꞌtếng ꞌcọ ꞌkhạy ꞌnị pên ꞌnặn ꞌcọ ꞌva ải seng au ꞌnọng ꞌmí ꞌmẹ ꞌnị ꞌlạ ꞌcọ hả ꞌhụ khắp mết ꞌpi ꞌnọng ꞌnị ꞌnạ. Ải seng ꞌnị ꞌtẹ báu báng lỏ cá song ꞌmía lỏ au lỏ bắt lỏ. Hả, ô, ꞌchớ ꞌnị hảư ꞌva lai ꞌpi ꞌvến tốc pay, ê, ꞌvến ꞌhướng ꞌmự. Ín ꞌtẹ ô ꞌhặc ô, hảư ꞌva ꞌchái seng ꞌnị sính ók lai. Lỏ ꞌkhạy ꞌnị hák ꞌmí ꞌnợ ê pên ꞌnắm ꞌtẹ ꞌnạ ꞌpưa ꞌláo ꞌchái ꞌnọng. Hên ꞌtan ꞌmá ꞌhướn cứ chaư, ê ꞌquám tham thôi. Hên ꞌtẹ ô, hên khửn ꞌtáng quan hẻo bác ké ꞌhứ ꞌchí ꞌmá dản. Hảư ꞌva hên ꞌto khửn ꞌtáng chán ꞌmá ꞌmen ꞌtan ꞌmá hả ꞌnợ, ꞌnợ khóa khảu, lỏ ꞌva ꞌkhạy ꞌnị ê lai ê ꞌmúa tu. Hơng pi ꞌniến báu păng ꞌtan sáo ꞌmá hả ꞌnợ, ải ꞌchí sai sáo chắng, lỏ ꞌva lỏ ꞌnợ ꞌtáng kiêm ăn ꞌhướn ꞌcọ ꞌnợ ꞌnọng đa ải ơi. Ơi, ải pay ꞌmắn ꞌcứn ꞌnị, ải seng ơi, ải tốc ꞌquám ꞌcốn bỏm ꞌnọng ꞌmắn ꞌnọng ải ơi. Ô, hảư ꞌva ải ꞌcọ ꞌnăng đảy chếp chuông kéng sửa. Lông ꞌnưa ꞌnhắng đảy sáư tông, pá ải ꞌcọ hả bón ô, ꞌpứng ꞌnọng ô chom chaư ải ꞌnọng. Ăn ải ꞌchí nhảy lông ꞌhướn ó tu, é ꞌtếng ꞌmú ꞌmía khuôn ꞌnọng. Hên ꞌmá ơ, é ꞌtếng ꞌlụk hính chảu. Lỏ ꞌva ꞌnhắng ꞌnọi kin dú ꞌtáng lăng, ꞌtẹ ô ꞌhặc ô ꞌnọng. ꞌLụk ꞌpéng ꞌhứ dú ꞌtáng ꞌhướn ꞌpo pay tê, ꞌchí báu ꞌmí phaư kiêm ꞌmá nhôm, ꞌchí pên pom hính ꞌluống cuông ꞌnưa. Hả ꞌva ꞌtương hính đa, ꞌlụk ꞌchưa lỏ ꞌpo ók sính ꞌmá báu ꞌvắn ꞌcứn ê sai ꞌcọ ꞌchái ơi. Ơi, ꞌpi ꞌcọ đa, ꞌcốn ꞌnặn ꞌnọng đa, ꞌva ꞌtốc ꞌcứn ê sai ꞌngáu ꞌnọng ꞌnặn. Hảư ꞌva ải báu pay tê, ꞌnị ôi ꞌnọng ꞌhặc ải ơi, hảư ꞌva ꞌngớn ꞌháng ꞌnợ ꞌnhám lai pi ꞌquá báu bác khảu. Lỏ ꞌva mết ꞌhán ꞌhướn ꞌnước chết tủ, hên ꞌmá ư sai ꞌcọ ꞌchái ơ. Hảư ꞌva căm ꞌmá ꞌnị ải ꞌcọ ꞌva ꞌchí ók ꞌmứa tơn uyên. Lỏ ꞌva pá se đính xuôn Hà Nội ꞌcốn ơ, ải seng ꞌnị ꞌchí pay tảu kiêm đa. Lỏ ꞌva Hà Nội ꞌmá ứn ải ꞌnhắng ꞌchí táo thong. ꞌPéng ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi. Ôi, chua đa răng ꞌnọng ꞌcóng ha. Ôi, ꞌnọng ải ơi ꞌnọng. Ô, hảư ꞌva ꞌmía cốc ꞌlẹo ꞌnhắng ꞌcoi au nhả lả phốc ꞌcứa quái thả ải ꞌnớ, ꞌnhắng ꞌcoi au nhả phốc pá sáư ꞌlớng ꞌcứa ꞌnặm. ꞌNọng ải ꞌnhắng ꞌcoi ꞌcứa cai lả, lả ꞌva khai ꞌnị ꞌcoi ꞌpưa pết hắm piên thả ải ꞌnớ, ꞌcốn siêng ải ꞌnớ ꞌnọng. Hăn ꞌhướn ꞌnớ ꞌnhắng ꞌcoi phủ sứa mỏm, dú ꞌhướn cóng thả, ꞌcoi ón hính đa, lả ꞌúi ꞌchưa ꞌnhắng ꞌcoi hón phing pháy thả ải ꞌnớ ꞌnọng đa. Lả ải ơi, ꞌcốn siêng lăng tán ꞌchái ô. Ôi, ꞌpi ꞌtan đa, sớ ꞌnọng ꞌnọng đa, buôn đa ải ơi, đa, su chân ải ꞌnọng ꞌmứng đa. ꞌMưa thứ song a nghiên ꞌnị ꞌnế ꞌpéng ꞌhặc ôi, ꞌcoi ꞌkhớng lả ꞌdệt ꞌhướn khuôn dao hảư ải đa ꞌnớ, hảư ꞌva ꞌhướn hính lả, lăng ꞌhọi, lăng ꞌhại ꞌnhắng ꞌcoi săng seng ꞌlớng sôm. Hăn ꞌva ꞌnọng ải ꞌnhá pay tứ ꞌmún nhảo nhung. Lả hính ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌnhắng ꞌcoi phiêu phắt lả. Lả ꞌva khai ꞌnị hảư ꞌmắn ꞌnóng keng tơ ꞌlớng sáng saư ꞌtớng hính ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi. ꞌPi ꞌtan, khó ꞌnặn ꞌnọng đa, í khớng ꞌpéng đa, ꞌhướn ꞌnọng đa, ꞌnọng ꞌmứng đa. ꞌNhắng ꞌcoi lăng tuai tú lả, lả tắm ꞌtọn. Hảư ꞌva ꞌlẹo ꞌnọng đa, lả ải ꞌnhắng ꞌcoi phiêu tuai tú lả, lả ꞌva tắm ꞌtọn, ꞌnhá hảư ꞌmắn khún cang ꞌhướn đa ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn ải pay ꞌmá ꞌnớ ꞌnhắng chít ꞌchiến cáo tăm mú ꞌpéng song ꞌnọng. ꞌNhí pay ꞌdệt lả lả, lả ꞌva ꞌquám cai cu khả khớn ꞌmứng mang ꞌnớ bua ꞌláo ải ơi. Ôi, ải pay thế, ꞌnọng ꞌpéng, pay thế, tí ꞌhướn cóng ꞌnọng thả ꞌhướn ꞌpéng đa sả ꞌnớ, ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, ải ơi, ꞌmá nả. Ô, ꞌnhí pay lả lả, ꞌquám ꞌhại cu chốm ꞌmứng chê ꞌnớ, ꞌsúm ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng. Khắp ꞌpọ song ꞌme cón ꞌnị, chảu ꞌcứ ꞌmặc, ꞌmí ꞌchớ chảu ꞌpá dú ꞌhướn ꞌmặc cai căn ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ơi, khả hốc ꞌcọ bua căn ꞌnị, sáư ꞌva ꞌnạ ꞌva song ꞌmía ꞌnị ꞌnạ, chả seng bua, ꞌva ꞌnọi ꞌnưng căn ꞌnị ꞌnọng. Hả, ô, ải báu dú ꞌhướn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌcoi lăng pháy sum sáư phing. Lả ꞌva ꞌtố ꞌluống tua tua, hính ꞌnớ ꞌcoi pá ổ kít ꞌquá, lả ꞌva khai ꞌnị hảư ꞌchọ ꞌpớng chả căn ꞌnớ ꞌnọng. ꞌVa ꞌmía cốc phing pay ꞌnớ, đa ꞌnhá hảư ꞌmắn ꞌquán ꞌmá chaư khảu, ꞌnhá hảư chaư hính chảu. Lả ꞌva pút ꞌhọn đa ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmá ꞌla ꞌme ꞌnọi hính ải seng hính ꞌnớ sai có ꞌpi ꞌnớ. ꞌMẹ ôi ꞌmặc lả ꞌva ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. Hả, ô, ꞌcoi pá siêng ꞌéng sáư căn, ꞌmí ꞌchớ ải báu đảy dú ꞌhiếng song ꞌnọng. ꞌVa ải đảy dú táo đa, song ꞌnọng ꞌnị ải ꞌcọ ꞌchú ụ, dạy láp lai, ꞌluống ꞌló, hảư ꞌva ꞌluống ải pay lác cai, ꞌviạk bái kin chang. ꞌPi ꞌchí pay sai chát cỏng Hà Nội bái kiám ăn, ꞌhướn ꞌcọ ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi. Ôi, ải ꞌpi ꞌcọ, Hà Nội ꞌnọng đa. Ải ꞌcọ ꞌchí pay ꞌdệt ꞌnghé lai se, tin ꞌmứ ải báu hính ꞌluống pên ꞌdọi, hính ꞌmá ꞌchí pay phủ ꞌkhe, ꞌchí pay phủ ꞌkhe kếp sai hính đa. ꞌChoi ꞌpi ꞌnọng ơi, lả ꞌva bái chang sáo thì có ꞌnớ sai có ꞌpi ꞌnớ. ꞌChớ đa ải ꞌmứng đảy ꞌngớn ê lai, ꞌnhắng ꞌchí táo suốn song ꞌnọng. ꞌChớ ꞌnặn ꞌchí ꞌmá tôm pốc lả, song ꞌnọng ꞌnhắng dú ꞌhướn điêu căn ꞌtẹ lo, bua ꞌláo ải ơi. Khỏi ꞌnặn ꞌnọng ꞌlạ, báu. ꞌMắn đảy, mẹ ơi, khắp sáng ái nói ꞌnưng ếch ꞌnị nả, ꞌnị nả, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌphắng bơ em ꞌseng ꞌnớ. Mẹ cốc ꞌnị nả, ꞌchí ꞌva ꞌsớ, mẹ cang ꞌchí ꞌva ꞌsớ, ꞌkhạy sau ꞌlạ ngắm lẻ phơn bơn ꞌnị dản. Ái ꞌseng ꞌcọ ꞌmí ꞌmuôn đảy ꞌnớ. ꞌChớ hảư pay ꞌsứ ꞌlạ, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌi ꞌtẹ ngắm ꞌdạk ꞌhêng ꞌkhạy nả. Mẹ ꞌnọi ꞌcọ ꞌchí ꞌhạy, mẹ ú ꞌcọ ꞌchí ꞌhạy, ꞌnhắng ꞌsớ, ái ꞌchí báu pay ꞌquá nả, ꞌchí báu pay chang ꞌquá nả, ꞌi. Mẹ ꞌnọi ꞌhạy hả, ái, mẹ ꞌnọi ꞌcọ ꞌhạy hả, ái ꞌseng, ú khảu ꞌlạy ái ꞌseng ꞌcọ ꞌhạy, ú ꞌmưa. ꞌHạy lo, hả ꞌva. Mẹ ꞌnọi ꞌlạ, mẹ ui ꞌlạ pên báu ꞌpi lai. Mẹ ú, mẹ ꞌnọi ꞌlạ hên ꞌpi, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị nả, ꞌhới ꞌchớ ꞌpi hơng ꞌnớ ꞌva ꞌi em. ꞌChớ ꞌnọng ꞌcáng ꞌnị ꞌlạ. ꞌCọ ꞌchí ái ꞌseng ꞌmá khắp ꞌsớ ꞌlạ ꞌpi ó ꞌsị ꞌquá. ꞌNọng hả ꞌpi ꞌcọ hơng. ꞌPi ꞌcọ hơng, ꞌhới ꞌva nả ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa ái ꞌseng ꞌmá khắp ꞌsớ ꞌlạ ꞌpi ó ꞌsị ꞌtẹ. ꞌVa ꞌnị ꞌnọng, ꞌchớ ꞌnọng ꞌcáng ꞌnị. ꞌNị ꞌsịn, ái ꞌseng ꞌnị chả đi ꞌnọng, ái ꞌseng ꞌnị nả, pay khắp ꞌsớ pay ꞌcọ báu ꞌpi ó ꞌcọ đé em đé, ꞌva ái ꞌmuôn ꞌnớ. Báu đảy ꞌlạ, ꞌva ái ꞌmuôn pay khắp ꞌsớ pay ꞌcọ đé. ꞌPi pum ꞌmá, ꞌpi pum ꞌmá ꞌi ꞌtẹ ꞌlạ. Ái ꞌseng ꞌlạ, ꞌcốn chả đi đảy ꞌlạ. ꞌMí sau ꞌi, phay ꞌcọ em ꞌmặc ꞌnớ, phay ꞌcọ ꞌchí ꞌchính ꞌnọng ꞌnhín nả, ꞌva ꞌnọng ꞌnhín ꞌchớ hảư ꞌva hơng ꞌva ꞌmự ứn ꞌnọng ngắm ꞌlé căn ꞌnọng ꞌcọ phay ꞌchính ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌhạy ꞌtoi. Đe, ꞌmí lai ꞌcốn ꞌmặc đảy ꞌnọng. ꞌCơn ꞌva chảu ꞌmặc căn bé, ꞌva hả bé hảư phay tán ꞌnọ ꞌquá, bé hảư phay ụ ꞌnọ ꞌquá. ꞌVa ꞌpú ꞌmự căn ꞌnọng ngắm ꞌlé căn. ꞌNọng ꞌmự ngắm đảy ꞌlạ. Lai ꞌcốn ꞌmặc ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ ꞌnọng ꞌmuôn đảy. Sau ꞌmặc é, chảu ꞌmặc é. ꞌNị ꞌcốn điêu ꞌmặc é ꞌva ꞌcốn chả ꞌhại ꞌva ꞌmá ꞌnọng. ꞌCốn điêu ꞌtẹ ꞌva ꞌkhạy ꞌcốn chả ꞌhại ꞌva nả ꞌpi ꞌnọng ơi, hên nả. Chảu ꞌmí lai ꞌcốn ꞌmặc. Chuyên ꞌsịn ꞌnọ. ꞌCơn ꞌcọ ꞌchí ꞌsám phút ꞌcọ. ꞌCọ hả? ꞌChí ꞌsám phút ꞌcọ. ꞌCọ hả ꞌmặc ái ꞌtẹ ꞌlạ ꞌquá. ꞌChớ ꞌnọng ꞌcọ ꞌmặc ái ꞌlạ, ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí ꞌlạ ꞌva đảy ꞌnị ꞌhạy. ꞌChớ ꞌnọng ꞌcọ ꞌva. ꞌChớ ꞌcọ ꞌmặc ái ꞌseng, ꞌcọ ꞌlạ ꞌlứm ꞌmá ꞌva ꞌlạ. Sửa, em ꞌmá sửa ꞌpi ꞌnọng ơi, sửa chăn hên ái ꞌseng. Sửa ái ꞌseng ꞌcọ ꞌmá tẳng hảư ꞌmự ꞌnọng ꞌmí sửa ꞌnọng sửa. Sửa ái ꞌseng tẳng hảư ꞌva nả ꞌpi ꞌnọng ơi. Ẻng hảư ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌsụ phá khăn, ái ꞌseng ơi, ꞌcốn ꞌmí phá ẻng, ꞌmí phá ẻng ꞌnọng hảư ꞌnọng ꞌsớ ꞌhung ꞌmen teng đé tẳng tai ꞌnị. ꞌNọng ꞌmí ꞌdệt ꞌva phá teng đé tẳng nải ꞌnị. ꞌCơn ꞌmá tảo lăng ái au bớc ẻng ái ꞌmá phá ꞌnớ, ꞌcơn ꞌnặn ꞌnớ. Au ẻng phá ꞌnọng ꞌnị ꞌnọng ꞌmuôn đảy ꞌcọ tớc. Ái ngắm ꞌchí phá bẻm ꞌmứ đó hả ꞌva. Bẻm ꞌmứ ái ꞌseng. Báu hên ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi, ái ꞌchí ꞌmá phá ꞌnọng tớc ꞌchí ꞌlẹo. Ái ꞌseng au pay phá sáo té ꞌquái hảư ꞌnọng ꞌlẹo. Ái ꞌseng au pay phá sáo té ꞌquái hảư ꞌnọng ꞌlẹo ꞌva nả. ꞌCơn ái ꞌmá tảo lăng ꞌlẹo, ái ꞌnặn ꞌcoi au ẻng ꞌmá hảư ꞌnọng kiêu sáư. Hua phán pay đé, ẻng ái ꞌnớ ꞌcơn ꞌnặn ꞌnớ. ꞌCọ tảo. Khắp sáng ái pay ꞌhướn cón ꞌnị ꞌkhạy nả, ái pay ti cón. Ái pay ti ꞌcọ báu khắp sáng báu đảy, ꞌmá nháư khắp sáng ꞌnị. ꞌMá nháư ꞌmá nả, ꞌmá nháư. Hả? ꞌMá nháư ꞌmặc pay nả. Sỏi kiến iẻo ꞌcọ ꞌmí ꞌmé. ꞌNọn u ꞌlạ báu ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ơi. Ái ꞌseng ꞌsứ ꞌmá ꞌlạ. ꞌQuá ꞌkhạy ꞌchí hảư ꞌmắn ꞌpi khửn ꞌnéo em ꞌnị nả ꞌmẹ u ꞌcọ nả ꞌmắn pên ꞌsớ au hăng ꞌmá kin đảy ꞌva, ꞌpi khửn ꞌsịn em. ꞌPi pum khửn ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị ꞌnặn. ꞌCọ ꞌchớ ꞌnọng ꞌcáng ꞌnị ꞌtoi ꞌpi đắc ꞌnhín ꞌnị ꞌmá. Ô, ꞌpi khửn ꞌsịn. ꞌKhạy lắt tảo lăng phom ꞌdệt phom ꞌlống ꞌnớ ꞌva ái ꞌmuôn ꞌmá ꞌnớ. ꞌVa ái ꞌmuôn ꞌmá khắp sáng ꞌmặc ꞌpi pum khửn đảy. ꞌNọng ꞌcốn đi, ꞌnọng ꞌcốn ꞌpưa ꞌpi ꞌcọ đảy. ꞌNọng ꞌcốn đi pay em ꞌseng ꞌnớ. ꞌDệt ꞌcốn đi ꞌnéo em ꞌseng ꞌtẹ ꞌva nả ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌva ꞌdệt ꞌcốn ꞌnéo ái ꞌmuôn nả ꞌmặc ꞌpi pum đảy ꞌva nả báu đảy. Thế ꞌmá ứn ꞌlẹo. Ái ꞌnhá ꞌva ꞌsứ. Ái pay kin tặc kin ti ꞌlẹo, ꞌmá kin ꞌnọng ꞌnị ꞌnớ, ꞌmá ꞌsứ song ꞌmía ꞌnị, ꞌkhạy ái ꞌseng ꞌsứ song ꞌmía. ꞌNhá ái ꞌseng ꞌcọ ꞌpứng ꞌnưng ꞌnưng au ꞌmá ꞌnị ꞌlẹo. ꞌMá ꞌnhá ꞌcọ ꞌmá ꞌnọng ꞌnị ꞌlẹo, ꞌmá ꞌnọng ꞌcọ é tứm ꞌnhá ꞌva. Ái ꞌcọ ꞌchí báu au ꞌlẹo, ꞌme đảy ꞌcọ nả ꞌchí ꞌva đảy song ꞌme ꞌpo ꞌlẹo, son ꞌva nả. Son ꞌva au, ꞌva au pay tén đảy ꞌmá ꞌlẹo. ꞌNhá ꞌchí đảy pay tin pưởi ó ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnhá dép, dép ꞌcọ hả báu đảy ꞌtứ ꞌcọ đảy ꞌva au ꞌquá đảy nả, ꞌnhá au song ꞌme ꞌlẹo pên cún ꞌmún nhảo nhủng dú ꞌlẹo, ꞌkhạy ái ꞌseng ꞌcọ đảy ꞌtiếu dăm ꞌlớng ꞌlớng dú ꞌlẹo. ꞌNọng ꞌcọ ꞌquán đé, ꞌlạ đang chính phủ ꞌkhạy ꞌnị ꞌva ái ꞌseng au song ꞌmía ꞌnị, ꞌnọng ꞌnhín đảy ꞌhại dú phủ. ꞌVa ái ꞌseng au song ꞌmía, ái ꞌcọ hák ꞌchí au ꞌtẹ ꞌlẹo. ꞌChí au ꞌsứ ꞌcọ ꞌmắn đảy chuốp pên ꞌchu ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌKhạy đang hên ꞌcọ ái Kim Cương ꞌchu máư. ꞌNhín ꞌlẹo ꞌchí au pay ꞌchu pay khắp sáư ái Kim Cương ꞌpi ꞌnọng ơi. Pay, pay. Pay ꞌtoi em ꞌnớ. Pay ꞌtoi ái ꞌnớ. Ai dúng ꞌcọ pay bai pay, ꞌnụ đê, ai dúng bai pay ꞌcọ ꞌkẹ ꞌem tiên. Ai dúng ꞌcọ ꞌva ꞌchí pay ꞌcọ ꞌem tiên. ꞌEm thảu ꞌnghén đọt ꞌchí ꞌva pay ꞌcọ ai Kim Cương ꞌva. ꞌNọng thảu ꞌnghén pay ꞌcọ ai Kim Cương. ꞌEm thảu ꞌnghén đọt pay ꞌcọ ai Kim Cương. Ai Kim Cương ꞌcọ ꞌmắn pên ꞌnéo đảy, ai Kim Cương ꞌnị, ai ꞌmặc. Kim Cương ꞌcọ ꞌcốn ꞌchớ đi ꞌnọng, quảng cứng ꞌpọ ꞌpú ꞌmá ꞌsán ꞌchái đi ꞌmá. ꞌNạ pom cứng ꞌpọ ꞌpú ꞌnọng, ai Kim Cương ꞌcọ. ꞌHói đảy ꞌlế ai Cương quí ꞌnị ꞌnạ ꞌva ꞌcọ ꞌnặn ꞌnạ. Hák sau ꞌla ꞌmặc ăn ꞌnạ, ꞌva sau khắp sắm pum ꞌmặc đi, khửn ꞌmặc đi pum khửn ꞌnạ. ꞌChớ hên đảy, ꞌmí ꞌtưa sa ꞌcốn đi, hên ꞌem seng ꞌcốn đi, ꞌmí ꞌtưa sa ꞌcốn đi, pay ꞌem ꞌmắn ꞌmá. ꞌEm seng ꞌcốn đi ꞌnạ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Pay. Khắp sắm pay ꞌmặc ꞌcọ, ai ꞌchí pay ꞌhướn ꞌcọ ꞌnớ. Ai ꞌchí pay. Ai ꞌchí pay, đi ꞌliếng ai ꞌnạ pay, ai ꞌchí pay ꞌnớ. Au ꞌchưa ꞌnụ. Ai pay ꞌhướn ꞌcọ ꞌnớ. Ai pay đi, ꞌnớ ai seng ơi, đang ꞌsôm ꞌnọng ꞌnạ. Khắp, khắp ai. Ai pay đi, ꞌlế ꞌnớ ai seng ơi, ꞌtoi pay ꞌlớng ꞌlạ, ꞌtoi ꞌván ơi ꞌmắn ꞌkhói ꞌlạ, pay ꞌtoi ꞌmía khuôn, ai ꞌlế ꞌnớ đang ꞌsôm ꞌnhính ơi. ai ꞌchọ ꞌchí pay ꞌhướn su khuôn, phái ꞌhướn quê dạo, ai ꞌcọ ꞌnớ, sai ꞌcọ ai ꞌnớ. Ôi, ai seng ơi, pay su sau, ꞌmí đảy ꞌpa khăn, ai ꞌlế ꞌnớ, ꞌcốn ꞌmặc đang ꞌsôm ꞌnọng ꞌnạ. Ôi, ai, sính ꞌmặc ai ꞌlẹo ꞌnọng đa. Íp pay sông ai ꞌhọt cứ ꞌpa khắt đeng ón, ꞌlẹo đảy seng ơi ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌnạ. Ừ. Ôi, Ôi, sửa ấy mẹ rồi. Sính ꞌmặc ai ꞌlẹo ꞌnọng íp pay sông ai ꞌhọt cứ ꞌpa món đeng đảy, ꞌlẹo seng ơi ꞌnọng ꞌmứng ꞌnị ꞌnạ. ꞌNọng pay sông ai ꞌhọt cứ ꞌpa phai, ꞌnạ ꞌtọn ꞌnọng ꞌnạ, ꞌnọng ꞌhính ha ꞌhướn ꞌlẹo đảy kiẻo, ꞌchua lăng ꞌhung ꞌcóng ha ꞌnhính ơi. ai ꞌcọ ꞌva ꞌnhính ơi ꞌlặc ai ꞌlẹo ꞌcoi pay sông ai ꞌhọt tẻn bản, ê, ꞌpéng căn ꞌhới. Ôi, ꞌva ꞌnọng ꞌlẹo dan ꞌmí ai dú sum king tỏn, ꞌva ꞌnọng ꞌmá đảy seng ơi ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌnạ. Hơi ꞌmí ngả, ôi ꞌnưa ơi, dan ꞌmí ai dú sum khá tỏn ꞌnạ, ꞌmăng ꞌmí ꞌmá đảy kiẻo, ꞌchua tếng ꞌchua hỏn hên ꞌnhính ơi. Ô, ꞌmí ai ꞌcọ ꞌchí ꞌva pay sắng ꞌchụ quan cỏng nhà ꞌnị ꞌlạ, ai ơi, sai ꞌcọ ai ơi. Ôi, ꞌcốn ꞌmặc ơi, ꞌnọng ꞌva ꞌnặn ꞌmí ai dú cẳng tăng khăm khuan tỏn khả, ꞌnọng ꞌmứng ꞌnạ seng ơi, ꞌva săng ꞌnạ, song đa ꞌviu ꞌhua, ꞌnọng ꞌmứng đe, thang eng ꞌnhính ơi. Ơ, ai ꞌcọ ꞌva ꞌnặn, ꞌtếng báu ꞌcốn ca ꞌmá ꞌnị ꞌnị ôi ꞌnọng. Ôi, ꞌcốn ꞌmặc ơi, báu kin điêu đé, dăn ꞌmí ai sáư sa khả. ꞌMự đé ꞌnọng ꞌmứng ꞌnạ ꞌnăng ꞌcốn đé ꞌchu ha khả. ꞌCốn ꞌmặc ꞌsớ điêu ꞌnhính ơi. Ơ, báu dản ꞌtọ ꞌva ꞌpéng đa hák ꞌva ꞌnọng hák ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌcốn ꞌmặc ơi, ꞌnọng báu cứ ꞌnạu dản ꞌmía ꞌlạ. Ai sáư sa tai ꞌnhính ꞌva ꞌnạ kiẻo, ꞌchua lăng ꞌhung ꞌcóng ha ꞌnhính ơi. Ơ, pên sáư ta pên sáư lăng ꞌmặc ꞌnớ, ꞌchụ ꞌnớ ꞌcốn siêng ai ꞌnớ. Ôi, ai seng ơi, sính ꞌnọng ꞌmặc ai ꞌnọng cai pay sông ai ꞌhọt cứ quê ai ꞌnặm so, ꞌtẹ ô ꞌnọng đa ꞌmứng ꞌnạ. Ha, ꞌva ai ơi, ngắm ꞌmá ꞌnọng pay điêu, ꞌlống ꞌnọng đa ꞌcốn ꞌchăn ꞌpú lai se, ꞌva sính ꞌmá đảy seng ơi ꞌnọng ꞌmứng ꞌva ꞌnạ. Sính ꞌtẹ ꞌnạ, ai ơi, ôi ꞌlống ꞌmá ꞌcọ ꞌchạ ꞌpi ơi ꞌnọng. Chảu ꞌpi ꞌnọng. Ai Seng ơi, pay căn ꞌnọng ꞌcọ ꞌhụ ꞌpi săng ꞌnọng ơi. Ơi, ꞌchí pay căn khay ꞌlẹo. ꞌChí pay căn khay ꞌnọng khay. Sắng Ai Seng khay, Ai Seng ơi. Sắng Ai Seng. ꞌCoi pay ꞌhướn ꞌnớ. Sắng căn ꞌmí Ai Seng căn ꞌkhặn. Ăn ꞌcoi khay em à. Ai, báu ꞌmí săng hả. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchuông đé. ꞌNọng ꞌcọ ai ꞌlạ ꞌlạ, ꞌmắn ꞌmuôn ꞌnưng ꞌnọng ꞌchuông cón, cón ai ꞌcọ ꞌphắng ꞌnọng ꞌnọi ꞌnưng cón ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ꞌhới. ꞌChí ꞌnọng ꞌcọ ꞌphắng ꞌnị. Ai Seng ꞌnị. Ai Seng ꞌnị. Ơ, tản. ꞌCọ tản Ai Seng ꞌmá dú ꞌlới, bun ꞌcốn ꞌnọng ꞌhới ꞌnọ. ꞌNọng ꞌcọ tản. Ai, ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ tản ꞌhới Ai Seng ꞌdệt au ꞌngớn hảư em ꞌcọ pay ꞌsứ ꞌnặm kin ꞌnọng ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ꞌhới. Ai Seng ꞌnị báu ꞌmí hăng hảư cá đaư. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ ai ꞌlạ ꞌlọ. Báu ꞌseng ꞌsướng ꞌcốn dáng ꞌcốn thử ꞌcọ ꞌvạy ꞌsướng ꞌcọ ꞌmá ꞌnọ ꞌva. ꞌVa ꞌváng ꞌnọ ꞌnị ꞌva ꞌsướng ꞌnị ꞌnị. Ai ꞌcọ ꞌnọng, ꞌnọng báu đi Ai Seng ꞌhới, ꞌcọ căm ꞌnọng ꞌnị. Ai au ꞌngớn hảư sau ꞌsứ ꞌnặm kin ꞌchoi cang ꞌtáng ꞌnặn em ơi. Ai ꞌcọ báu ꞌmí lai cá đaư em. Ai Seng ꞌnọng ꞌnặn ꞌnị hăng Sông ai Cam ꞌcọ. Ai ꞌchí au pay thế ꞌmá, ai đảy ꞌngớn ꞌnặn ꞌcoi ꞌmá cá em ꞌnớ, em ꞌnớ. ꞌNọng báu đi, ꞌnọng ꞌmá ꞌchua ai ꞌlạ ꞌlới ꞌnớ. ꞌNọng báu đi ꞌnị. ꞌNọng đi ꞌlón ꞌnớ, ꞌnọng ꞌmá ꞌhụ. Khỏe, khỏe ꞌnớ em ꞌnớ. Khỏe, khỏe ꞌnớ Ai Seng ꞌnớ. ꞌNọng đi ꞌlón ꞌnớ. ꞌNọng ꞌmắn khỏe ꞌmắn ꞌmá ꞌchí ꞌnặm ꞌnọng ꞌnớ. Khỏe ꞌnớ em ꞌnớ. Khỏe ꞌnớ Ai Seng ꞌnớ, ꞌchí ꞌnặm ꞌnọng ꞌnớ. Ai ꞌchí hảư. Té ꞌlọ ꞌnọng té hảư ꞌnớ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌhụ căm ơn Ai Seng. Sắt ꞌmá ꞌnị khả, sắng ai ai khả ꞌnạ. ꞌNọng sắng ai ꞌnọng ꞌcọ é ꞌváng ai ꞌlọ. Ai Seng ꞌnị chết pay theo.